Jak w Kòscérznie kòscelnégò òbrelë abò Piãc kawalerów a jedna jedinô brutka. W òsem spiéwach napisôł Aleksander Majkòwsczi. Czëtô Tomôsz Fópka. Witôj, Kòscérzno stôrô, matkò Kaszub całëch, nômilszô mie z tëch wszëtczich miast kaszëbsczich małëch. Òd swiata òdgrodzonô, leżisz sobie w dole, jezora cã i lasë òpasëją w kòle. W ny chace pierszô w żëcu gòdzëna mie biła, tam mie téż matka mòja pôcerza ùczëła. A ta wieża kòscoła, co z nëch klonów witô, na chtërny pierszi promiéń słuńca reno switô, stôrą głowã ji złocąc i wieczórnym czasã, czej słuńce spac sã kładze za nym czôrnym lasã, za tą wieżą jô wiedno teskno wëglądôłem, czej na ferie ze szkół dodóm wãdrowôłem. Bez nen płot, co sã jeżi zelonym chòchòrã, skrôdôłem do Kaszë cemnym sã wieczorã. Dôwno ju, jak pò lese bòso jô biegôłem i z ptôszkami bëstrimi w gãstim krzu spiéwôłem. Tam jô ten szum rozmiôł, co to bez las mruczi, i tã nótã wiatru, co w tëch wiechrzach hùczi. Jak kwiôtk witô słuńce, czej òdecknie w maju, i co ta wòda szepce na kamiszkach w gaju, ò czim te chòjnë sniją, drzémiąc nad piôskami, ò czim ptôszk ten spiéwô midzë gałãzami. A tam w Kùlmańsczi mie rôz kùlawô kùkówka wëkùkała tã całą pòceszną frantówkã. A jô to wszëtkò spisôł, bësta i wa wiedzała, co mie tam w dolënie kùkówka kùkała. Pierszô spiéwa. Smierc kòscelnégò Jagódczi, zebranié rôdców kòscelnëch, rada pana Dreftë. W Kòscérznie w piątk reno tegò dnia wiôldżégò zawakòwało raptã miesce kòscelnégò, bò ùmarł stôri Remer, Jagódką przezwóny, co òd parafii bardzo béł kòchóny. Béł òn ju srodze sëwi, ale jeszcze jari. Mówił, czej sã gò pitôł, że 5 mãdli stôri. Dostôł biédôk kòlczi w lewim bòkù w dole, tej sã skarżił, że jegò kòle serca kòle. A czej mù ju kòlka w lewą piãtã wlazła, wiedzôł, że ju pò niegò srogô smierc przëlazła. Zwòłelë wszëtczé mądré babë z òkòlëcë, z Lëpùsza, z Łubianë, z Klińcza, ze Stãżëcë, te radzëłë mù kłôdac krowiznã do bòkù i bòcónié tłësté, nawet diwelsdrekù. Pił macechòwé krople i co pòmòc miało, ale to gò òd smiercë nie wëratowało. Dôł so zawòłac tedë swégò przëjacela, co w procesji wiedno krziż niósł co niedzela, Jandroszka. Przëszedł Jandroszk, ale dôł so czasu, a jak przëszedł, ju bëło pò Jagódce Jaszu. Jak gò widzôł zmarłégò, Jandroszk zaczął beczec i na babë piszczącé całim gardłã rëczec: „Jô bë was, czarownice, mógł pòtopic w mëcë, żesta mie zawòłała, czej Jagódka w rzëcë. Wa gò le ùsmiercëła z waszimi lékami, smarami i głupimi waju kroplëskami. Ach, mój drodżi Jagódkò, jak mie żôl cã jesta. A wa, babë, le chiże nodżi w rãce wezta, bò jak mie górz pòrwie, to jô was jak żabë pòbijã i pòtopiã, przegrzeszoné babë. Ma sã wiedno zgòdzëła, dwaji ma kamrôcë, i chòcô sma fich pilë, nie są sma żarłocë. Të ksãdza òbùwôłes, a jô krziż wstec nosył, të zapôlôłes swiéce, a jô Bòga prosył, żebësma jesz długò w kùpie sã ceszëła i kòżdi kòscołowi na swój ôrt służëła. Ale ju je pò tobie i mie dëtkò weznie, czej wątk żëcô swą kòsą srogô smierc mie przerznie. Ale dô Bóg, jô na twój pògrzeb krziż pònoszã i na twòjim pògrzebie do jedła sã wproszã. Bãdzema jedlë, pilë, jak dostarczi wóra, bë przejesc i przepic niebòszczëka skóra”. Tak wësławił Jandroszk swòjégò kamrôta. Ten miôł ùszpôrowóné sobie tãgą kwòtã. Chòrągwie gò prowadzëłë i krziż jaż do groba, i wszëscë sã najedlë na swòjã żałobã. A jak sã najedlë i wszëtkò wëpilë, jesz na gasë srodze sã pòczubasëlë. I pół rokù jesz pò tim Jandroszk òpòwiôdôł, że na żódnym pògrzebie tak piãknie nie jôdôł. A jak bëło pò swiãtach i ju pò pògrzebie, zebrelë sã rôdcë w nowi ti pòtrzebie, bë òbrac nowégò sobie kòscelnégò, żódnégò żarłoka, chłopa pòczcëwégò. Przëszedł ksądz i 10 jesz rôdców kòscelnëch, wszëtkò chłopë pòbòżné, w wãpsach niedzelnëch. Midzë nimi rej wòdzył òprócz jegòmòscë, chtëren pierszi zasôdł wedłùg wësokòscë, Drefta, co na kùmrach le i w kùczkach sedzôł i z kòżdégò człowieka pòdkôrbiac sã wiedzôł. Òprócz niegò Żëtowsczi, co pisywôł skardżi, czej jeden sąsôd z drëdżim miôł wiele zatardżi, a jegò pismò doszło, zjimta czôpczi, hola, czej gò chto prawie prosył, do samégò króla. Na miesce Jagódczi piãc jaż sã zgłosëło, a midzë nimi wëbrac nié tak letkò bëło. Béł Pùmpel, co wszëtczé plotczi w całim miesce wiedzôł i wszëternësczim lëdzóm le nowòscë cedzôł. Za nim Szadi Aloszk z głową najeżoną, z łbã jakbë òbleżałim kòłtuńską òmóną. Za nim fón Szukaj, szlachcëc, Emelczicrem zwóny. Tej Jandroszk, a za Jandroszczem Zipcësz béł zgłoszony. Tëch piãc sã zgłosëło w miesce zôkrëstióna. Rôdcë nie wiedzelë, czë òbierac Fóna, czë Szadégò Aloszka, czë mòże Zipcoszka, czë téż Pùmpla Gdera, czë mòże Jandroszka. Tej wstôł nareszce Drefta, òtarł sobie nosa, kaszlnął czilka razy, krząknął jak czej prosã, pòpatrzôł pò wszëtczich, wzął szuflã tobaczi, czichnął, jaż sã rozległo, i rzekł słowa taczé. Jegòmòsc i szanowny wa rôdcë kòscelny, zebróny w plebanii w ti pòrze niedzelny, nie je to letkô sprawa wëbrac midzë nimi, timi piãc chłopcami równie pòczcëwimi. Na mój głupi rozëm radzã spòsób taczi, chòc òn mòże kòżdémù nie bãdze we smaczi, wëbrac tegò kòscelnym, co pierszi w jich rzãdze pòrzucy kawalerstwò i sã żenic bãdze. Wszëtcë są, jak wa wiéta, jeszcze kawalerë. Chòc Jandroszk mô na pùklu ju 54, Pùmpel 40 lôt, a Fón 46. Szadi Aloszk je młodszi, bò mô 32, Zipcëch równo nômłodszi, mô le 27. A chòc ksądz ò ti radze nie chcôł ani słëchac, dôł sã równak nareszce jeszcze ùdobrëchac. Òdkôzelë tej òni Pùmplowi, Szadémù, Zipcëchòwi, Fónowi, Jandroszce starémù: Ten z waji, co nôprzód partolëc sã bãdze, tegò më kòscelnym zrobic bãdzem w sztãdze. Wëprawi òn biesadã, zrôczi na wesele, bãdzemë jedlë, pilë i so tańcowelë. Niech sã nicht nie spòdzéwô, bësmë z tegò zeszlë. Tak rozpòrządzëlë, pòtim sã rozeszlë. Drëgô spiéwa: Żëtowsczi i Drefta rają Fóna, Zipcëcha, Jandroszka, Szadégò Aloszka i Pùmpla Plotowi Marce. Jak sã ò tim niejedne pannë dowiedzałë, òd redoscë bez mała że nie òszalałë, bò Fón i Pùmpel òbòje w miesce brutczi mielë i z nimi na Michała ju sã żenic chcelë. Szadi krëjamkò matczi do swi Krëszë stãkôł i jeżdżąc w pòle przed ji òknã biczã pãkôł, le Jandroszk ni miôł żódny. Gôdałë dzéwczãta, że wëglądô jak w bôjce czerwòné krôsniãta, bò chòc ni miôł pùkla, nosył liwk czerwòny, a cnik i lica bëłë wstec rozpromienioné. Pòdkôrbiałë sã z jegò malinczégò wzrostu i krótczégò na twarzë ju sëwégò chróstu. Lëdze, co jesz wiãcy jak chléb jesc ùmielë, taką no historiã ò nim pòwiôdelë, że jak Jandroszka matka dzeckò pòrodzëła, tej na nie kòrunkã włożëc zabôczëła. W taczim razu krôsniãta do dzecka mòc mają i zarôzkù z krôsniãcã je przefremarczają. Tak òni i w tim razu dzeckò sfremarczëlë i za nie Jandroszka w kòlibkã włożëlë. Ale béłbë i Jandroszk mòże dostôł brutkã i w ùrzãdze kòscelnym zastąpił Jagódkã, czejbë Drefta z Żetowsczim łbów nie bëlë zetchlë i w całą historiã cnik nie bëlë wetchlë, a bez to całô sprawa pòszła bùten szëkù. Pòwstało wiele wòjnë, skarg i wiele rëkù. Téż wiele sã lëdzy przë tim ùbeczało, a jô wama òpòwiém, jak to sã dëcht stało. Żetowsczi, nen rôdca, co pisywôł skardżi, czej jeden sąsôd z drëdżim miôł wiele zatardżi, a to sã czãsto stało, bò w kaszëbsczim rodze prawa i zatardżi są òd wieków w módze, sedzôł so w swòji jizbie i pôlił cygara, bò tëli zarobił, że miôł na chléb smarã i w niedzelã jôdł pieczeń i miôł łóżkò miãtczé i swòje dwa córczi dôł za gùwernantczi. Òprócz skarg pisaniô lëdzy òn kòjarził i czej gdze jaczé taczé małżeństwò nawarził, zarobił pôrã talarów, tu mni, a tam wiãcy, pòdług tegò, czë dobrze mù sprzyjelë swiãcy. Znôł òn téż wszëtczé ksążczi i sądowé sztrôfë, wszëtczé akta sądowé, wszëtczé paragrôfë, a kòżdi gbùr, co sã jegò radzył, ten pòwiedzôł, że òn wszëtkò jesz lepi jak Rechtsanwalt wiedzôł. Dzys béł piątk. W piątk lëdze przëchòdzëlë jeden za drëdżim do niegò, bò na tôrg przëbëlë. I przë ti òrãdzë prosëlë ò radã abò ò skargã w pismie na złégò sąsada. Żetowsczi mitëgòwôł jich, ale złé chcało, że skargã mùszôł pisac jim ju colemało. Dzys jesz nicht nie przëszedł. Òn so brodã mùsnął, zéwnął pôrã razy i żebë nie ùsnął, wëjął so z zanadra ksążkã starą, grëbą, w chtërny pisywôł, czedë Kaszëba z Kaszëbą mielë prawò ze sobą i gò sã radzëlë. I zaczął sobie czëtac, jak òni tam bëlë. Magnus Òwsnicczémù zabił pstrégò psôka, bò pòrwôł rôz na niegò gnojowégò hôka. Kónkòl z Trzebiatowsczim ò kawałuszk łączi, Krefta z Felcã, bò Felc mù pòtłukł w jizbie zbónczi. Felcowô zaskarżëła za to Miemca Zyca, że ji w gòrzu mówił: „Stôrô czarownica”. Henka i Różëcczi, òbaj z Kôrsëna, Henka wrzucył jemù w studniã zdechłą swiniã. Bëska z Bryzą skłócëlë sã przë hańdlu swińsczim, a ò kònie Majkòwsczi z Feliksã Gliszczińsczim, ò torfòwé bagna Wãsersczi z Studzyńsczim, ò drogã bez pòle Łukòwicz z Kaczińsczim. W tim chto sklepnął na dwiérze. „Proszã, chto tam jesta?” wòłôł Żetowsczi głosno. „Rajn do diôbłów trzësta!” Òtwarłë sã pòmału dwiérze, wszedł Kaszëba, jak gò Pón Bóg stwòrził, òd stopë do czëba. Bótë dużé rëbacczé miôł jaż bez kòlana, w nich sã dobrze jidze, czej w nie natchô sana. Mòdri wãps fòluszowi sygôł jaż na piãtë, w rãce temlôk, zdobiony w sãczi, gùzë, kańtë, a kapùzã na głowie cepłą a baranią, tã òn miôł pòd brodą mòckò pòdwiązóną. Wlôzł, pòstawił czij w kąt i rozwiązôł pòd brodą kapùzã w różã zawiązóną za kaszëbską mòdą. Zjął jã, napãpùżony jak czej jéż czuprinã, chrząknął i wëpluł bez wszelczi jinny gôdaninë, tej dwa palce na cnik swój spiczasti pòłożił i na swój ôrt z trzôskã srodżim gò chãdożił. Wëjął swój sznëptuch, dużi, bestri i czerwòny, i òtarł nim pòmału cnik ùtobaczony. A jak sã òchãdożëc i òprzątnąc zdołôł, „Niech bãdze pòchwôlony”, głosno tej zawòłôł. „Na wieczi wieków, amen”, rzecze mù Żetowsczi. „Witóm wôs do nôs, Szëmkù Ploto czë Plotowsczi”. „Pón Bóg zapłac”, rzekł Plota. „Co w Tuszkach nowégò?” „Ja, co nowégò, to wiedno je co niedobrégò. Tak mówią naji lëdze”, rzecze mù Szëmk Plota. „Wa tu ale w Kòscérznie tãdżi tôrg dzys môta”. „Ja, Ploto, a czë waju żëto dobrze rosnie?” „Bùlwë ju czas wnetk sadzëc. Com zasôł, to rosnie. Padô wiele deszczu, bãdze mòkré lato. Żebë chcało na żniwò le bëc sëchò za to”. „No, no, Pón Bóg nikòmù nie dô głodã zdechnąc”. „Ja, tëli më jesz mómë, cobë w gãbã wetchnąc”. Mómë kreczkã, grochù, bùkwitã, bùlewczi, a do plecków jô dzysô kùpił sobie rifczi. Ale z czim jinym, panie, mie nie jidze srodze, bò jô żëjã z sąsadã òd dôwna w niezgòdze, a do tegò òn ze mie zãbë jesz wëszczérzi. Co òn miôł na głòżi, lëdze nie ùwierzą. Wë wierã nie wiéce, że mie jaczis drozdë wëżerlë łoni wikã z pòla, jak i brózdë, com jã ledwò zasôł. Żôl mie bëło wiczi, czë to bëłë drozdë, czë biôłé błotniczi, nad tim sóm głowã sësził i szukôł jem radë na ne przegrzeszoné skrzidlaté òwadë. Tej przińdze jegò pasturk, syn stôri Senëczczi, i wrzeszczi bez òkno: „Tu są taczi ptôszczi, pòjce le le òbaczëc, nie zgrzą nick prócz wiczi. Są to czôrné drozdë czë biôłé błotniczi”. Ten knôp to wrzeszczôł prawie z kąkòlaną mòwą, mëslôł jem: „Dóm cë, knôpie, że dosc òd pòłowë bãdzesz ò mie miôł”, ale diôcheł nakrëł czij ògònã, jak jem gò nalôzł, knôp béł za dzesątim plónã. „A wë sã, Ploto Szëmkù, nijak nie wstidzyce, ò taczi trile waju sąsôda skarżëce?” „To nié ò to. Zajachôł òn rôz z swòją karą, ma miała na grańce jedną krëszkã stôrą. Scął nã krëszkã, jã zawiózł i jã w piecu spôlił. Ale jô ò nã krëszkã mòcno jem sã żôlił. Ma sã tima krëszkama wiedno pòdzelëła i w dużim sniegù dodóm za nią wëtrafiła. Jô jem terô ti ùdbë, że òn ni miôł prawa zerznąc krëszkã i przë ni gòtowac so kawã. Bò òn zamiast zôcérczi reno kawã pije. Jô mëszlã, że sąd winã jegò w tim wëkrëje. Mie sã równak przënômni nôleżi pòłowa òd ny krëszczi, z nim dëcht nijak nie je mòwa. Jo, rzekł na to Żëtowsczi, brace Ploto Szëmkù, to je równak dëcht dobrze, że òn na pòzymkù scął nã krëszkã, bò czej ju drzewa éltczi mają, to dzecë za nima wstec, të wiész, cëskają. I pòtrãpią wóm zbòżé, i co tam je sóné, czej znowù krëszczi ni ma. Nie bądzce szpiónë, czej ù dzecy cëskanié je ju takô móda, ù mie je tak wiôlgô, że ù niegò szkòda. Jô gò chcã zaskarżëc i jesz òn òbaczi, co to bez pòzwòleniô krëszkã zetnąc znaczi. A wë, panie Żëtowsczi, sã nie òbglądôjce. Napiszce le, com winien, pòtim mie pòwiéce. Żëtowsczi trząsnął głową, bò wiedzôł ju dôwno, czej sã Kaszëba zaprze, to mù wszëtkò równo, chòcbë przëszedł król, biskùp i nawet òjc swiãti, to òn na swòjim stoji jak czej bis zawzãti. Napisôł skargã, złożił i zapieczãtowôł, a Plota Szëmk jã w czeszéń swégò wãpsa schòwôł. A co tam wiãcy słëchac nowégò ù waju? Biéda, panie Żëtowsczi, jak i w całim kraju. Móm doma dużą córkã, chcã jã òpartolëc, ale jesz żóden do ni nie chce sã tertolëc. Co mie dôce, czej jô wóm wëpatrzã jednégò? Rzekł Żëtowsczi. A chłopa przë tim nie lëchégò, kòscelnégò z miasta, co sã dobrze stoji, tec dzéwczã, czej le chãc mô, z kòżdim sã òswòji. Ale to wierã, panie, je le głëpiô gôdka, tec wama przed swiãtama ùmarł wasz Jagódka, a za kòscelnëch wierã piãc ju sã zgłosëło, to jim równak w rejbë zawczas bë jic bëło. Żebësce, Ploto Szëmkù, głupstwa nie bredzëlë, ksądz i ma téż rôdce tak rozpòrządzëlë, ten z waju, co nôprzód partolëc sã bãdze, tegò më kòscelnym zrobic bãdzem w sztãdze. Wëprawi òn biesadã, zrôczi na wieselé, bãdzema jedlë, pilë i so tańcowelë. Niech sã nicht nie spòdzéwô, bësmë z tegò zeszlë. Tak jesmë rozpòrządzëlë, pòtim sã rozeszlë, a jô wszëtczich tëch piãcu do waju sprowadzã i jaczégò wëbrac jeszcze wóm doradzã. A czej òni ji w òczë bãdą wstec zazerac, dzéwczã bãdze so mògło jednégò wëbierac. Ale widzã, żebë wë téż kòlãdżi brelë, to wasta na òltra jich wëszëkòwelë. Niech waju kaczka kòpnie. Rozsmiôł Szëmk sã głosno, że jaż pòsowa w jizbie zadrżała żałosno. Tej dwa palce na cnik swój spiczasti pòłożił i na swój ôrt ze srodżim trzôskã gò chãdożił. Wëjął tej tobaczérkã z rogù wërobioną, miôł w ni swiéżą tobakã, frejinkã czerwòną, z ni jesz tuszkòwsczi szôłtës znóny Meck zażiwôł. Czej z tuszkòwiôkama nad czims òbrôdiwôł. Meck jã swémù sënowi darowôł przë smiercë, ù tegò bëła òna w wiôldżi pòniewiérce, bò òn nie zażiwôł. Dzecë z nią so grałë, i w nią wòdã, i piôsk, i wszëtkò sëpałë. Do resztë przëszła stôrô Szmetka i jã wzãła, bò òna za żëcô srodze zażiwała. Òd ni dostôł Szlagòwsczi Szkarpëta, a w kùńcu ten jã Szëmkòwi Ploce dôł przë brutczim tuńcu. Szëmk jã terôzka wëjął, nabrôł tãgą łëpã, tak dużą, jak gbùrka wsëpie solë w zupã. Wtłocził jã w jedną nozdrzã, w drëgą znowù wepchnął taką samą łëpã i pòtim òdetchnął. Łzë mù sã zakrãcëłë, pòdôł tabaczérkã Żëtowsczémù. Ten mówił, bierząc tãgą miérkã: „No, Ploto Szëmkù, chcemë równak przińc do słowa. Tec prawie ò tëch rejbach ù nas bëła mòwa. Wë tãdżi dwa kònie i bëdełkò môce, wë córce w taczim razu ładny majątk dôce”. Prôwda, że móm dwa kònie, bëdła sztëk 15, swini z prosãtama niech bãdze 12, móm ale jesz trzech sënów, jedną môłą córkã, a te bãdą także patrzëlë do wòrka. Dwùch sënów móm ù wòjska, trzecégò, słabégò, dôł jem w szkòle. Òn sã ùczi za szkólnégò. Z tim knôpã to téż bëło dëcht skôranié, bò jesz nie jôdł ani brëczewczi, grochù, ani klósczi. Jô gò pãdzã do prôcë, a òn wiedno bùczi, no terô gò móm z karkù. Òn sã dobrze ùczi. Mùszã le dichtich płacëc. To jô żódnëch czarów córce ni mògã dawac. Dóm 500 talarów. Ale jô bëm to zrobił za 50 markù, żebësce dostelë córkã waszã z karkù. Co wë na to mówice, brace Szëmkù Ploto? 50 markù? Wiele talarów téż są to? Rzekł Plota, nos krëzëjąc, i drapôł sã w głowie, bò bë dôwôł kòżdémù wiedno pò pòłowie. Jak miôł wërachòwóné, rzekł: Aha, 16 talarów i trojôków jeszcze czilkanôsce. Jô bë sã mùszôł, panie, zapôlëc tu wstëdã, czejbëm z wama hańdlowôł jak czej z Chają Żëdã. Dóm chòc 10 talarów, czej sã mòja córka òpartoli z kòscelnym, chòc z włôsnégò wòrka. Zgòda, rzecze Żëtowsczi, drodżi Szëmkù Plota. Córka sã òpartoli, a mie dôsz tã kwòtã. W niedzelã jô brutmanów przëwiodã do waju, co bãdzece czim mielë pòczestowac naju. Delë so rãczi. Plota związôł pòd brodą mëcã w różą dubeltną za kaszëbską mòdą, włożił jã do najeżony jak czej jéż czëprënë, krząknął i wëplëł bez wszelczi jinny gôdaninë. Tej dwa palce na cnik swój spiczasti pòłożił i na swój ôrt ze srodżim trzôskã gò chãdożił. Wëjął swój sznëptuch dużi, bestri i czerwòny i òtarł nim pòmału cnik ùtobaczony. A jak sã òchãdożëc i òprzątnąc zdołôł, tej: Zostańce z Bògiem, Żëtowsczi! zawòłôł. Z Panem Bògiem, Szëmkù! rzekł Żëtowsczi szczerze i za gòscã swim wëszedł, wrócył, zamknął dwiérze. Trzecô spiéwa. Co za fich pón Drefta nômili pił, jak òn sã z Lëwònã pòdkôrbił. Rozmòwa ò wieszczich i ò rejbach midzë Żëtowsczim, Dreftą i Plotą. Drefta, co jakò radca dôł nóm piãkną radã, miôł òprócz pòdkôrbianiô jeszcze jinną wadã. Przesôdiwôł òn w karczmie, czej do miasta zmiknął, i lampkã za lampką jak Meck klósczi łiknął. Dzysô so prawie sedzôł ù Wandlikòwsczégò i czekôł na przëjacela swégò, Żëtowsczégò. Miôł przed sobą w czeliszkù swój fich ùlubiony, ten béł òd niegò samégò szurmej òchrzcony. Ten fich karczmôrz dlô Dreftë na parëce miéwôł i z ingberu, kòrnusu i betru gò zléwôł. I czim barżi ta wódka z szklónczi ùbiwała, tim wiãkszô mù sã jasnosc w jegò głowie stała. Pełno w karczmie lëdzy z daleka i bliska, z Łubiany, z Srakòjc, Skòrzewa, Stawiska. A że Drefce mierdzało sedzec tak samimù, zaczął sã pòdkôrbiac z chłopów pò starimù. Sedzôł tam z Łubiany Léòn, łepsczi gbùrek, miôł zwëczôj, że wëcygôł kark jak we flince kùrek. To bëło terô Drefce prawie tak do gãbë i chiże wzął Léòna w ten spòsób na zãbë. Léònie, të wëcygôsz kark jak bòcón w łące. Szukôsz të mòże żabë w piwie w twòji szklónce? Żôb nie szukóm, Drefto, ale żem sã stropił, bò mëszlã, że waju rozëm w szklónce sã ùtopił. Szukôj gò, Léònie, szukôj, a czej gò òbôczisz, pòłowã òtrzim sobie, pòłowã mie wrócysz. A, tam jidze Szëmk Plota, pòwiédz, Ploto Szëmkù, czë do ce zawitelë latos na pòzymkù czôrné òne drozdë i biôłé błotniczi? Môsz të dlô nich zasóné pôrã mòrgów wiczi? Plota Szëmk òd gòrzu wiedno sã jaż dłowił, czej mù chto cos ò drozdach i błotnikach mówił, ale dzysô òn prawie szedł òd Żëtowsczégò i miôł ze skargą w wãpsu dëcha weselszégò. Robił, jakbë nie czuł pana Drefta mòwã. Zafedrowôł fichù, sôdł i rzekł te słowa: Panie Drefta, jak wë sã tam w Łubiany môce? Mie sã równak zdaje, że wë mie jesz znôce. Jakbë jô cã znac ni miôł, drodżi Szëmkù Plota, pitóm, czë wa jesz drozdë i błotniczi môta. Nie gòrzcë mie, Drefto, chto wóm w pësk pòtrafi. Na jãzëk wierã waju w swiece nicht nie złapi, ale pòwiém wóm, Dreft, dzys dëcht cos nowégò. Scãlë sma przeszłi tidzéń ze wsë znów wieszczégò. Tam môsz, rzekł Drefta na to, niech wôs Pón Bóg strzeże, skąd sã prawie ù waju tëli wieszczich bierze? Czemùsta wa przed tim òstróżny nie bëła, czë wa gò pò smiercë téż i òpatrzëła? To sã wié, że më gò dobrze òpatrzëlë, më mù za kòłnierz spòrą gôrsc zemi włożëlë. Ale jak më Kónkòla nôpierw pògrzebelë, syn jegò i córka razã zachòrzelë. Nie bëło jinny radë, chòc w wiôldżi żałobie pòszła sma jedny nocë, żebë gò scąc w grobie. To bëło ale strasznie. Grób ma òdkòpała, a jakże sma wiekò z trumnë òderwała, béł nieżëwi jak wisznia na gãbie czerwòny, a rãkama miôł wãpsa kùniec so chwëcony i pòdniosłi do gãbë. I òn susôł za to. Ale òn pòdniósł szpôdã szlipòwóną na to i przechajstnął jem szëjã. A òn zagurglowôł. Jô òtarł ò krew chùstkã, jem jã w czeszéń schòwôł. Doma më bez tã chùstkã wòdã przecedzëlë, jak syn i córka òd ni co wëpilë, jakbë rãką òdjął, jim sã lepi stało i wëzdrowielë wkrótce. Wej, co dëtkù chcałë. Ale czemù të prawie scął jes ùmarłégò? Nie bëło tam do tegò człowieka jinszégò? Jo, Drefto, jô jesz jegò krewny jem daleczi, jô z całą familią pił także ne léczi, bò to sã nazéwô, że wieszczi pò sobie wszësczim dzecóm i krewnym krew wësysô w grobie. Zasãpilë sã dwaji. Tej rzekł Drefta: Mòże widzôł jes Żëtowsczégò? Gdze ten w Gałërze? Jo, Drefto, jô ù niegò dzysô prawie béł jem, ale ju przed òbiadã jô z nim sprôwczi miôł jem. Ale wej, tam òn jidze. A të, stôri Jónkù, nie sedzôł të mòże gdze przë pełnym zbónkù? Gdze të tak długò biwôł? Tec ju pò òbiedze. Miôł të tëli skarg, stôri Jónkù, mój sąsedze? Plota téż béł ù cã, pewnie dostôł gzika i skarżił błotniczi ò nã łońską wikã. Żëtowsczi sã przëwitôł i zjął z głowë czôpkã, tej zafedrowôł sobie sznapsu spòrą grôpkã, krząknął, ùsôdł do stołu, òtarł wąsë sobie, zapił, òdsadzôł czeliszk, scësnął wardżi òbie, sapnął, klasnął jãzëczem, wardżi tej òtwòrził i scygniãtą we fôłdã twôrz swòjã rozłożił. Zamknął jedno òkò, drëdżim zdrzôł na sznapsa. Òtwarł drëdżi i wëpił sznaps w jednégò hapsa. Tej mówił: Jô, Jónkù, co ù was nowégò? Co nowégò, to wiedno je co niedobrégò. Ale dzysô mie równak co dobrégò wpadło, jak ùczëjesz, to pòwiész: „Nie chcã dëtka zjadło”. Ploto, nie ùcekôj le, to i cebie tëczi. Karczmôrz, szurëmeju! Drefta głosno rëczi. Ale szurëmeju dlô nas trzech, jô, Ploto. Të môsz doma córeczkã ładną, wiém, jak złoto. Të ji dôsz, jô dobrze wiém, to, Szëmkù brace, 500 talarów bitëch. Czekôj, ala kace! Krziknął Żëtowsczi na to. Mëslisz, kòscelnégò? No to të nóm nie pòwiész, brace, nic nowégò. Widzysz, Jónkù, jô dzysô jednak cã ùprzedzył, bò jem z Plotą ò kòscelnym dlô Martë ju brëdzył. No jo, rzekł Drefta na to kąseczk zawstidzony, të ju pewnie wszëtkò môsz òbhańdlowóné. Beze mie të jich, brace, równak nie skòjarzisz. To mòże sã nie stónie, jak të sobie marzisz. Dzéwcząt më mómë dosc tu w naszi òkòlëcë, tak jak wełnë na mòji ti barani mëcë. Nie gòrz sã, bratkù, ò to, Żëtowsczi zawòłôł. Szczescé, żem cã tu w karczmie natrafic jesz zdołôł. Tec jô sã z tobą prawie ò to chcôł naradzëc, jak bë dëcht nôlepi òżenk ten zesadzëc. Ja, to jinaczi zwòni, rzekł mù Drefta na to. Mëslôł jem, że jes òminąc chcôł mie, ale za to pòwiém wóm, com wëmëslił. Słëchôj, Ploto Szëmkù, w niedzelã przińdzem do was tak ju ò òcemkù i przëprowadzymë kawalerów piãcu i bãdzesz mógł wëbierac, kòmù mówic zãcu. Kùp szurëmeju, piwa i ùszëkùj jôdła, resztã ma zrobima. Wa sã dobrze zgôdła. Tak dëcht, Żëtowsczi mówił. Rozsmiôł sã Szëmk Plota, ale tu wa na zgòdã mòjã rãkã môta. Bò mie dérëje za długò ju ta pògôdónka, wej, bez òkno za mną zazérô ju mamka. Mùszã kònie zaprzãgac. Jesz wińc nie zdołôł, nie zabëc szurëmeju, Drefta za nim wòłôł. A póczi w drodze Plota żonie òpòwiôdôł, Drefta do Żëtowsczégò w taczi spòsób gôdôł: Ta sprawa dô sã nama dëcht letkò zesadzëc, bò jak òni sã przińdą co cebie naradzëc, to të jim, brace, pòwiész tak: Jakem Żëtowsczi, le ten bãdze kòscelnym bez nas z łasczi bòsczi, chtëren sã z Plotë Szëmka Martą òpartoli, bò nicht z naju jinszégò wëbrac nie pòzwòli. Òbsztelëj jich do Tuszków wszëtczich na niedzelã, a czej sã nie stawią, chcą bëc głupé celã. Jô wiém, że òni przińdą jak jeden. Sąsedze, ej, bãdą pózni gôdczi, bãdą smiôc sã lëdze, jak to sã rozniese w całi òkòlëcë, w miesce i w Łubianie, w Kòrnym i w Stãżëcë. A jesz długò Żëtowsczi z Dreftą tam sedzelë i szurëmeju przë tim sobie pòpijelë. Czwiôrtô spiéwa. Kawalerowie stroją sã i wëprôwiają na rôjbë. Nieszczescé Jandroszka. Pùmpel sã z Jandroszczã razã w drogã brelë, bò òni òd dôwna ju sã dwaj znelë. Pùmpel so w dëchù mëslôł: Jô sã mògã ceszëc, bò ten strëch Jandroszk ze mną ni mòże sã mierzëc. Jô jem młodi chłop jesz, a jemù sã trzãse głowa na wszëtczé stronë i sã trzãsą rãce. Czejbë Szëmkòwa Marta jegò wëbrac miała, to bë chòba w głowie rozëmù ni miała. Ale Jandroszk nie wiedzôł, co miôł Pùmpel w głowie, bò òn gò wëchwôliwôł jesz w kòżdérnym słowie. Jak të młodi wëglądôsz, mój Jandroszkù brace, të mie jesz wëgrëzesz ù Martë, ala kace. Że môsz łësą baniã, ni môsz sã co gòrzëc, to cë mòże ù Martë szëcënkù przëspòrzëc. Wej, jak na ni sã swiécy, jak czej w letny pòrze promiéń słuńca migòce na cëchim jezorze, a ùczałëch pòłowa wnetk mô łësą głowã. Bò swiécącô bania jasné rodzy słowa, a że môsz cnik czerwòny i téż lica taczé, ò to sobie nie rób abò kłopòt jaczi, bò czerwònô farba znakã je młodoscë, a ù dzéwcząt ta farba farbą je miłoscë. Jandroszk kamrôtowi w mòwie nie przeszkôdzôł, le cziwiąc łësą banią, na wszëtkò sã zgôdzôł. Wëjął sztërokańcastą z łóżka spòd pòdùszczi, w szklónce béł sznaps nalóny, zwóny kùrfeszt prësczi. I pòczestowôł Pùmpla, a że chiże pilë, wnetk ze szterokańcasti kùrferszt wëtrąbilë. Pùmpla terô wëpiti sznaps pòdòchòcywôł, a òn na kawalerów drëdżich tak zmësliwôł: Brace, të wiész, jak wczora mówił nóm Żëtowsczi, le ten bãdze kòscelnym przez nas z łasczi bòsczi, chtëren sã z Plotë Szëmka Martą òpartoli, bò nicht z naju jinszégò wëbrac nie pòzwòli. Mëslisz, że Szadi Aloszk, Bòże, jã dostanie? To bë béł cud prôwdzëwi, ò mój mòcny Panie! Tec to torba zaspałô, òseł pierszi klasë, òn ùsnął rôz na wòzu, na òtwarti gasë, jak gò matka z bùlwama na rënek pòsłała. Òna mù za to pòtim pòlsczi miarë dała. Emelciczer sã w drogã téż nóm nie wëwlecze, jak Marta gò òbôczi, to òna ùcecze. Wiész të, co mù Drefta z Łubianë rôz mówił? A fón Szukej sã tedë ze złoscë jaż dłôwił. Twój zégark jidze lëchò, mówi. Jak to, panie? pitô sã Emelciczer. Òn nigdë nie stanie. Ja, widzysz, rzekł mù Drefta, chòc ju pò òbiedze, ù cã jesz luczi zamkłé, Szukeju, sąsedze. Tak to z jegò òcz małëch Drefta drwic sã ùmiôł, ale fón tak robił, jakbë nie rozumiôł. Nôgòrszi je nóm Zybcych. Lëdze pòwiôdają, że òni dwòje jaczés skrãtë-wãtë mają, że òn sã do ni sëbrził, że òna gò chcała i że le z wòlë starszich pòniechac gò miała. Jô mëszlã, że Szëmk Plota prãdzy zjôdł bë czarta, niż bë taczémù srélë dac miôł swòjã Martã. Jô téż czuł, że Zybcych rôjbë chcôł zaniechac, temù, że piãc do jedny brutczi mùszą zjechac. Jandroszk wezdrzôł bez òkno i cos złégò widzôł, zaczerwienił sã nagle, jakbë sã zawstidzył. Tej rëczôł całim gardłã: Niech w to trzasną wiorë, lëdze z kòscoła jidą, do kùńca nieszpòrë! Żebë na ten przeklãti fich téż diôblë wilë, żesma ò kòscele bez nien zabôczilë. Patrzi, czë jesz co w szklónce, resztã wlôł so w gardło, szklónkã grzmòtnął ò scanã, prawie ò zwiercadło. Szło wszëtkò w perzënã, skarëpë lecałë. Żebë jasné piorunë wszëtczich pòtrzaskałë, co nen fich wënalezlë i gò fabrikùją. Niechże sã z nim wszëscë w gromadze òtrują. Ju nóm nic dobrégò w Tuszkach sã nie swiãcy. Le bądz cëchò, Jandroszkù, nie grzesz jeszcze wiãcy. Mie téż stôrô rôz baba w kartë wëwróżëła, żebë wódka przëczëną nieszczescô mie bëła. Tej dodôł, meditëjąc: Ni ma co żałowac, le nôlepi w rôjbë chiże sã szëkòwac. Jô mówiłem z Dreftą, jô z nim dobrze znóny, że ma dwaji przińdzema wczasni do Łubióny, tej òn naju ze sobą weznie na fùrmónkã, a ma òszukóma Szadégò i Fónka. Le wczas kôzôł nóm przëlezc, nie chce długò czekac, szëkùj sã chiże, brace, ni ma co òdwlekac. Kawë ma tu także pic nie brëkùjema, bò ma pewnie ù Plotë tãgò jesc bãdzema. Jô wczora i dzys na to ju pòscyłem i pas ò sztërë dzurë na brzëchù scygnąłem, ale mëszlã, ù Plotë dzys sã tak nałiszczã, że ò òsem dzur pasa pòtimù pòpùszczã. Òn nóm pewnie pòstawi jedło rozmajité, ale jô jem òd twégò fichù dëcht ùpiti. Niech gò dëtkò weznie, rzecze Jandroszk na to, òd dzys jinszą zortã bãdã pił za to. Ale tegò kùrfersztu móm jesz jedną szklónkã, w szafie tam slôdë tegò brunatnégò zbónka. Wëpijema gò w drodze, a òd dzys nie wiãcy. Ach, nóm nick dobrégò w rôjbach sã nie swiãcy. Szadégò znowù matka na rôjbë strojëła i na niegò wãps stôri òd òjca włożëła. Ten wãps ju jegò òjca òjc za młodu nosył, czej w nim za drużbã lëdzy na wieselé sprosył. A że béł z fòliszu mòdrégò zrobiony, to przez te dłudżé czasë nie béł ùszkòdzony. Òjc gò wiedno na sëna ùmiérając zlécôł, a ten gò le w niedzelã nosëc mù òbiecôł, bë wãps sã ùtrzimiwôł we familii wiecznie. Z nim sã dzys Szadi Aloszk ùstrojił swiątecznie, tej na głowã kapùzã z barónczem so wsadzył, a te klapë na ùszë do górë pòdsadzył. Tej wzął skòrznie z tłustim fejn wësmarowóné, to jakbë na stolema szewiec miôł zrobioné, bò chòlewa jak beczka òpasała nogã. I Aloszk sã zabiérôł pòmaluszkù w drogã. Ale nim jesz òdszedł, matka jegò wzãła i swémù sënkòwi taczé radë dała: Sënie, jô cë pòwiôdóm, miéj sã na bôcznoscë, bë sã z cebie nie smielë, chòc tam jegòmòscë ksãdza naju nie bãdze ani òrganistë, nie bãdze felowało Dreftë we smniwëstë. Czej cë pòstawią jôdła, nie jédz całą chlobą, jakbës głód cerpiôł doma, sënie, długą dobą. Czej cë pòstawią picé, nie pij jak stãpôka, bò cã bãdą mielë, sënie, za żarłoka. A nareszce, Aloszkù, dóm cë radã taką: wërządzëż ù brutczi abò psotã jaką, bò jak bãdzesz sedzôł jak czej gapa cëchò, bãdą cã za torbã mielë, a to lëchò. Z tą radą szadłégò matka w drogã pchnãła ju przed nieszpòrama, bò dobrze wiedzała, że gò trzeba ùczëc jak czej knôpa w szkòle i że pòmału jidze jak czej mùcha w smòle. Emil Cziczer na rôjbë strojił sã tim czasã z krôwcã swòjim, wùjã kùlawim Jonaszã. Òn mù frak zrobił taczi, jak gò noszą Niemcë. Mëslôł, żebë w nim jegò pòlubilë Szëmcë. Wstidzył sã òbùc sukniã długą fòliszową: Jô jem szlachcëc, dlôtegò rozróżnióm sã mòwą òd tëch prostëch Kaszëbów i òbëczajami, i mùszã sã rëchtowac w stroju za Niemcami. Jak czej matka sënkòwi pierszi bùksë wdzeje, a ten sã òglądô, głôskô sã i smieje, tak òbùwôł na rôjbë stôri krawiec Fóna, a òn sã prostowôł w ną i òwą stronã. Głôskôł sã pò plecach, pò brzëchù i bòkach, próbòwôł, czë mù nie béł frak za dłudżi w trokach. Do resztë chwëcył za kark sobie jedną rãką, òbrócył sã chiże i na krawca stãkô: Wë mie za dłudżi w karkù nowi frak zrobilë, sygnie mie jaż w czuprënã, bãdą sã szidzëlë. Krawiec zląkł sã, frak scygnął w dół i tak pòwiedzôł: Kaszëbie na swiece frak nie bãdze sedzôł. Ale jô cë dóm radã: wez le dwa kamienie i włóż je w twòje troczi w tił, tam są czeszenie. To frak scygnie w dół. Richtich, mój Jonaszu, dobrze żem pamiãtôł ò tim jesz zawczasu. I wërwôł z kòminka dwie kańcasté cegłë i wepchnął je w troczi, co sã slôdë wlekłë. Szedł pò jizbie dwa razë, a troczi z cegłami biłë gò mòcno w łëdë, dëcht pòd kòlanami, jak czej psa, co mù lëdze czij na kark wieszają, a ten psëskò bije w nodżi, czej biegają. Tak Emil Cziczera cegłë w trokach biłë w nodżi. Ale òn so mëslôł: Niech ból jesz tak srodżi. Do nieba téż bez czëszczëc leno człowiek przińdze, a jaż do wieselu ból mie z nogù wińdze. W bótach nowëch znów nodżi wiôlgą biédã miałë, jak òbùwôł, to bótë i nodżi trzeszczałë. Chòdzył jak pies pò szëszkach, ale so pòwiedzôł: Do wieselu wëtrzimóm i sã bãdã biédzył. Tej wzął na łeb cylinder, jak bambùrk wësoczi, rãkawiczczi czôrné i dłudżimi kroczi chòdzył, jak czej sykórka bez trôwã sã dzerzgô i biegając nad błotã wstec ògònã wierzgô. Szedł tej do zwiercadła. Òbezdrzôł so gãbã, a chòc miôł na przódkù le półtora zãba, to nick nie szkòdzëło, bò òn przed lëdzami miôł zwëczôj, że trzimôł jãzëk przed zãbami. Tej patrzôł na zégark. A ju je wnet k piątą. Mùszã jic, bò nie zańdã do wsë przed 10. Zapłacył krawcowi i ùdôł sã w drogã. Chòc mù frak bił łëdë, a bót scëskôł nogã. Pùmpel i Jandroszek szlë w drodze dëcht zgódnie, a ze szklónką w czeszeni bëło jim swòbódnie. Na krziżówkach za dusze pôcérz òdmôwielë i kòżdi rôz kùrfersztu na to pòpijelë. Tak przëszlë jaż do rzéczi Czôrną Wòdą zwóny. Bez rzékã na nieszczescé ławë są stawióné, w rzékã są cenczé pôle pò pôrze wtłoczoné, a na nie żerdze cenczé dżibczi pòłożoné. Pùmpel jął sã skrobac chiże bez nã rzékã, ale Jandroszk wòłôł: Tec to dlô człowieka mòst nie je, le nôwëżi dlô bestrégò franta, co to pò linkach skôkô, dlô kòmedianta. Jô tu ni mògã przelezc, człowiek jesz ùtonie. Ale Pùmpel ju smiôł sã, bò béł na ny stronie, a wòłôł: „Spiesz sã, Jandroszkù, czej cë sã cmni w òkach, przelez jak môłé dzeckò, brace, na sztërëkach”. Jandrosk jesz meditowôł, ale Pùmpel rzecze: „Jô na cã długò czekac nie bãdã, człowiecze. Czej môsz strach, jidz dodóm. Jô tu czas na żartë ni móm i bez cebie wëtrafiã do Martë”. To dało Jandroskòwi lusztu i òtuchë. Prosył ò pòmòc cëchò wszëtczé dobré duchë, tej sã przeżegnôł, westchnął i jak dzeckò môłé krãcył sã pò nëch żerdzach, drżący przë tim całi. A Pùmpel z brzegù smiôł sã, jaż gò kòlczi brałë. „Ej, żebë cã chto widzôł, nabrôł żebës chwałë. To cë sã nie przësniło, żebës tak dlô Martë cerpiôł, ani cë baba nie wróżëła w kartë. Le nie patrz w wòdã, bò cë sã zakrący w głowie. Dali, dali, Jandroskù, jes ju wnetk w pòłowie. Żebë sã gãbë lëdzczé ò tim dowiedzałë, ò tobie bë kroniczi cuda pòpisałë”. Tak sã pòdkôrbił Pùmpel. Ale Jandrosk sapôł i dali na sztërôkach, tak jak mógł, sã drapôł. Nagle w òczach jemù zaczãło sã mącëc i brzég, krze, Pùmpel, ławë kòl niegò krącëc. Próżno szukôł òczama bezpiecznégò môla. W tim aniół stróż pòkôzôł jemù kawałk pôla, jak gò co pôrã kroków òbòk ławë biją. Tegò chwacył sã Jandrosk jak brata za szëją i òdpòczął jak żaba, co z błota wëpłiwô i na grëbi łodëdze lësta òdpòcziwô. Ale Pùmpel gò nagle: „Spiesz że sã, të bëla, të jes równak niezgrabny jak czej zdechłé celã”. Ma chcała òszukac szadégò i fóna, w tim plums. „Nôswiãtszô Matkò, retë, jô tu tonã”. We wòdze jak w grôpie wôru sã gòtëje, a w ni jak sum na wãdce Jandrosk sã walcëje. Wjachôł jak z pieca na łeb i sã skòzełkòwôł, a terô chrzeptã w górã we wòdze caplowôł. Chòc wëżi pasa wòdë w ny rzéce nie bëło, bez mała Jandrosëskò sã nie ùtopiło. Pùmpel patrząc, ze strachù całi jaż sã wzdrignął i kamrôta za nogã z ny toni wëcygnął. Bò wlecôł na ławë zarô, w chùtczim biegù dopôdł lewi nodżi i wëwlókł do brzegù. Jandrosk béł pół nieżëwi. Wardżi mù zsëniałë òsôbania i wszëtczé jelita w nim drżałë. Pùmpel klnął na niegò i wstec wëgôdiwôł, chòc òn sã szczekanim zãbów le òdzéwôł: „To jô to tu bez cebie terô jem w kłopòce, të żabò, të niezdaro, të, të mòrsczi kòce. Jô ju mògã òd cebie Martã le pòzdrowic”. „Mógłbës, Pùmplu, jesz mój kapelusz wëłowic?” prosył Jandrosk. „Jô taczich ju nie zrobiã zbëtków, ale za nien dlô Martë dôłem 10 dëtków”. Pùmpel gderając, czijem kapelusz wëłowił, wsadzył gò jemù na łeb i tej chiże mówił: „Pòchadôj, jô do Dreftë cebie doprowadzã i co so wësëszisz, do słuńca pòsadzã, cobë cã pëtlëjącô nie brała ògrôżka”. Tak ratowôł Pùmpel kamrôta Jandroska. Dreftowô kòle dwiérzi przed bùdinczem stała i na widok nëch dwòje rãce załómała. „Pùmplu, kògò wë tam wleczece do naju? Je to Jandrosk? A chłop mój czekôł tu na waju, ale że sã was dwòje ni mógł tu doczekac, wòlôł z panã Żëtowsczim przed chwileczką jechac. Ale co to? Z Jandroska żëwô wòda cecze, a biédôk nick nie mówi i sã ledwò wlecze”. Pùmpel zgòrził, że Drefta bez niegò ùjachôł, pùscył chiże Jandroska i na niegò wjachôł. „Niechże w cã zarô trzasnie jak w smòlaną beczkã, të môsz zamiast gnôtów w twòjim celskù seczkã. Nôprzód jô Judasza z wòdë ratowôłem, a terô bez niegò na wóz zapózniłem. Jakës sã tam topił, mògłem wòłac: zdżiń, të torbò, brutczi cë trzeba jak Żëdowi flintë”. Dreftowô na Pùmpla ju nie słëchô wiãcy, jak widzy, co sã z Jandrosczem niebòrôczem swiãcy. Ni mógł słowa wëmówic, drżôł jak rëba całi, rzepił jak ze zbónka, òczë dostôł môłé, piekielné gò mrozë we wszëtczé stronë rwałë. Zãbë mù na kòzã jakąs nótã grałë. Na ten widok i Pùmpla serce sã zmiãkszëło. Meditowôł z Dreftową, co z nim zrobic bëło. Nie bëło z biédôczem spòsobù jinszégò, wëwleklë gò do jizbë na pół nieżëwégò. Tej Dreftowô dlô niegò łóżkò pòscelëła i rumiónkòwą arbatã jemù ùwarzëła, a Pùmpel ju gòrz wszëstek za zanadrã schòwôł i jak mógł Jandroszkòwi jesz trostã dodôwôł. Nie gòrz sã, Jandroszkù, że tu leżec mùszisz. Na mòje wieselé të sã jesz òcucysz. Pò co të chcesz miec babã? Cë sã trzãse głowa, chòc terôzkù kłopòtu môsz leno pòłowã, czejbës sã òżenił, miôłbës całi kłopòt. Të ju jes za stôri, cësni rejbë ò płot. Pamiãtôj na Jagódkã. Twój stôri przëjôcél béł bôb wszëternôscëch wiôldżi nieprzëjôcél i sã nie òżenił. Na wieselé mòje pòdskòkniema so tuńca, bãdzem pic za troje, co le serce zażądô. Stôrô Kùtelowô ùmie dobrze gòtowac miãso, zupã zdrową. Òżejesz, mój Jandroszkù, chòc jesz zdrów nie bãdzesz, jak do biesadë z nama wiesoło zasãdzesz. Jak to cë pòmòże, to nicht nie ùwierzi, a za mie na jintencëjã zmów pôrã pôcerzi. Jô tu przë tobie sedzec dłëżi ju ni mògã, bò móm jesz przed sobą dosc daleką drogã. Tak òstawił Pùmpel w Łubiany Jandroszka, bò chcôł jesz òszukac Fóna i Aloszka. 5. spiéwa. Jak pón Drefta szadégò Aloszka na drodze zgùbił i jak Pùmpla w lëpùsczim lese wëstraszëło. Pùmpel szedł prosto drogą do Lëpùsza lasã, a w drodze marził ò swim szczescym so timczasã. A jak zaszedł milã, jaż do wiosczi sami, do karczmë gò cygnãło głową i nogami. Wszedł i ùsôdł sã za stół, przë chtërnym sedzało czilka tuszkòwiôków i sã rozmôwiało. Jeden widzôł na niebie gwiôzdã jak czej bróna, drëdżi wróżił ò wòjnie, temù zmarła żona. Niech bãdze pòchwôlony, głosno Pùmpel wòłô. Na wieczi, jesz głosni zarëczało kòło. Piwa przëniesce szklónkã, ale bajersczégò, panie karczmôrz, ale dobrégò, swiéżégò. Jak mù przëniósł, przë stole prawie jeden gôdôł: Do Szëmòwi Martë, Drefta mie pòwiôdôł, jaż piãc kòscérzôków w rejbë sã wëbrało. Wej, i tuszkòwsczich dzéwczãt jim sã rôz zachcało. Tec òni wiedno ze wsë dzéwkami gardzają, że, jak Niemcë mówią, Bildungù ni mają. Wszëscë zdrzelë na Pùmpla. Pùmpel béł bijôczem, mëslôł: Jak jich w baniã trzasnã tim tëmlôczem. Ale ùwôżił sobie, czejbë sã òbsëpelë, to bë jemù w skórã nielëchò narżnãlë. Wëpluł le i piwò chùtuszkò zapłacył, pòchwôlił Pana Bòga, czôpkã na łeb wsadzył i pòszedł dali w drogã do Tuszków bez chòjnë. Czej òn tu miôł szczescé, tam ni miôł ùńc wòjnë. Plota Szëmk béł w Tuszkach nieùbòdżim gbùrã. Nie jôdł wiedno jak drëdzë bùlewczi ze żurã, a chòc sã ze sąsadã, co pił kawã, smiéwôł, to òn w niedzelã równak wiedno kawã miéwôł. Bùdink swój òd òjca òn ju dostôł w spôdkù, ten ju dwignął na sobie do 50 lôtkù. Òjc gò dobrze zbùdowôł z balków wëcesónëch, najął so na pòmòc pôrã ceslów znónëch. Słoma nakrëtô na dach tak dëchtowno bëła, że ani kropelczi wòdë nie pòpùscëła. Terô béł òn òbrosłi mechã jak czej łąka, na nim gòłąbczi biôłé chòdzëłë jak mąka. Jak jidze do òbòrë, na stronie bùdinkù bëło miescé w dzéń cepłi dobré do spòczinkù. Tam dach béł wëpùszczony òd 5 stopów w przódk i sparł sã na dwa słëpë. Dali béł ògródk pełen wiszniowëch drzéw, a krzëwëch, pòkrąconëch, terô jak w szlejer w biôłé kwiôtczi òbleczonëch. W tële za bùdinczem na òbòrze stałë stodoła i chlewë, krowë w nich bleczałë, a na gnoju kùrë wszãdze so czeprałë i gdzeniegdze gòłąbka z dzóbã pòdpłoszałë. Pies przed bùdą jak dłudżi w słuńcu sã rozcygnął, łeb pòłożił na półtë, ògònã rozcziwnął, tej nadstawił ùszë, tej sã cmùląc mrëczôł. Nagle pòdskòkł i lińcuch rwiąc, głosno zahùczôł. Rwôł sã, grëzł bùdã, lińcuch grëzł i wstec skòwëczôł, jaż Szëmk wëlecôł z jizbë i głosno zarëczôł: „Do bùdë, Frësza, scerwie, ò kre kréplu szadi!” W tim na òbòrã wjachôł Drefta w swòje gniadé szkapska, co przed półkòszczi zaprzągł jegò Jónek. Przë nim sedzôł Żëtowsczi, midzë nimi zbónek. Z tegò jeden za drëdżim òni pòpijelë i lëchi drodżi sobie trostu dodôwelë. Terô ju zbónek béł próżny, a i szuremeju dużą bùdlã wëpilë. „Ploto, dobrodzeju, czë të szuremeju mòże nie pòniechôł, bò czejbës gò ni miôł, to bëm zarô jachôł”. Tak zawòłôł pón Drefta, jeszcze nim stanãlë. Ale Szëmkòwie dwòje głosno sã rozsmielë. „Ju wë, Drefto, bez smiéchù nigdë ni mòżece. Zlézce le z wòza, to wë wszëtkò dostóniece. Pòchadôj, Jadómie, wëprząż kònie w skòkù, wprowadz w chléw i jim pòdôj w kùmie pò òbrokù”. W tim Plota patrzi, widzy, ala, a swiat błëszczi. Ni ma na wòzu Dreftë tilny wej półkòszczi. „Ale, panie Drefto, czësce ògłupielë, tec wë le z pół wòza do nas przëjachelë”. Ale Drefta to nie czuł, bò we łbie mù szëmiało, a jãzëk mù sã rwôł i mówic mù sã chcało. „Za to, mój drodżi Ploto, żes ò naju bôcził, i jô ò cebie, bratkù, téż żem nie zabôcził, jô cë przëwiózł młodégò za to kawalera. Szadi, òdezwijże sã, gdze të, kãsô szpéra? Tec ma tegò judasza na drodze ùzdrzała i ze sobą do brutczi razã gò zabrała”. Pón Drefta patrzi chwilã. „Ala wszëtczim chòjnóm, żebës pãkł jak sãk, të zgrëzoto pòdwójnô, pewnie zdrzémnął na wòzu i z półkòszką zrunął, żebë w niegò ògniôti piorun zarô frunął, a niech cã kaczka kòpnie, të smòlanny spiokù, të durawa, të dëfie, të torbò òd òbrokù! I z półkòszką z wòza spôdł i nie òdecknął, a jô nick nie czułem, anim tegò nie tknął. Tegò bë pewnie z łóżczem zaniesc mógł w jezoro, òn so pewnie na drogã wëpił fichù spòro. A, Syberiô z òcta, słodczé klósczi z mëdłã, żebëm to béł wiedzôł, béłbëm gò kùł szëdłã, czejbë zaczął druzlowac. Ni ma wej haloszka, a co jesz wiãkszô strata, felëje półkòszka”. Tak rwôł sã pón Drefta i klnął na Szadégò. „Nie róbce so, Drefto, kłopòtu żódnégò, tec òn z tą półkòszką we swiat nie ùcecze, jak le w ni òdecknie, to òn jã przëwlecze”. Smielë sã wszëscë, jaż jim łzë sã z òcz kùlałë, bò z tak czegò bë pewnie kùrë sã i smiałë. Plota smiôł sã i Marta z matką téż sã smiała. „Tegò jô bëm nie wzãła”, sobie pòmëslała. Òb ten czas béł Pùmpel w lese cemnym, cëchim, co do Tuszków z Lëpùsza jidze jednym sztrëchã. Ptôchë ju w zeloné lëstë sã schòwelë, a dãbë, bùczi, chòjnë jim na spik szëmielë. Szaro sã robiło. Noc ju górã brała i swiat wiôldżi swim skrzidłã czôrnym òkriwała. W lese sã robiło kòmùdno i głëchò, a Pùmplowi strasznie i w kòlanach krëchò. Chcôł spiewac piesniã bòżną, ale gardło jemù scësnãło sã, nie chcało spiewac pò starémù. W tim za nim zawrzeszczało: „Pùmplu, czekôj, brace, lecysz jak z dëszą dobrą diôbeł, ala kace!” Pùmpel stanie, patrzi i cos złégò zbôcził, włosë mù sã zjeżëłë, chùtuszkò pòdskòcził, jak zajk ùcékôł, chtërnégò pies gòni, a ten wié, że le chiżosc nogù gò òbroni. A slôdë wrzeszczało: „Pùmplu, chòc nie stóniesz, to të Szëmkòwi Martë równak nie dostóniesz”. Pùmpel tej chiżni lecył, a za nim wrzeszczało, jak to czuł, to mù serce òd strachù drãtwiało. Midzë wsą Lëpùszã i midzë Tuszkami jidze rów szeroczi pòlã i lasami. To je granica. Òd ni chòjnë są ju mniészé, jak sã jidze do Tuszków, i las je pòdlészi. Tam na prawò òd drodżi je ùrzma wësokô jak kòpiec, a jã ùzdrzi wãdrownégò òkò, czej òd Lëpùsza drogą wprost do Tuszków bieżi. Tu òd wieków tuszkòwskô matka w grobie leżi, a to tak sã stało. Jak dëcha òddała, tej całô wies Tuszczi nad nią zapłakała. Pòtim jã òbùlë i w trumã włożëlë, i w pôrã krów na cmãtôrz lëpùsczi spieszëlë. Jak wóz béł za grańcą, zagwizdôł łupk w lasu: łëk, łëk, łëk. Tuszkòwiôcë nie delë so czasu zawiezc matkã na cmãtôrz, le jak łëk, łëk znowù czëc sã dało dëcht kòle granicznégò rowù, krowë, wóz i matkã w drodze òstawilë i do lasa drzéc łëkò chùtuszkò spieszëlë. Krowë zaczãłë skùbac trôwã kòle drodżi i szłë, gdze je pësk kùsył i zaniosłë nodżi. Tuszkòwiôcë, jak z lasa z łëkã òbcążony szlë, ùzdrzelë wóz w rowie na rãbë zwrócony, truma sã wëkùlnãła, krowë w las ùcekłë i złómóną diszel pòza sobą wlekłë. Terô chłopi bëlë w bardzo wiôldżi biédze, ale Mack, jich szôłtës, rzekł tak: „Mòji lëdze, to nóm naju matka jawny znak tu dała, bësma na granicë tu jã pòchòwała. Òna tak pòlubiła naju chùdé piôsczi, że na tuszkòwsczim czekac chce na sądë bòsczi”. Tej Tuszkòwiôcë mòckò sã ùradowelë, nad trumą ze łzami „Witôj” zaspiéwelë. „Witôj, królowò naszô”, zaszumiôł las cemny. „Witôj”, wtórowôł cëchi jakbë głos pòdzemny. Ùsëpelë nad grobã ùrzmã tej wësoką, bë jã przechòdzącégò wnet ùzdrzało òkò. I przëpòmniôł so kòżdi, co do Tuszków bieżi, że tu tuszkòwskô matka pòchòwónô leżi. Tą drogą lecył Pùmpel, co le mù tchù stało, ale to gò barżi jesz wëstraszëc miało. Ùzdrzôł w cemnicë dużi grób tuszkòwsczi matczi. Tam sã stôł òd strachù jeszcze rôz tak chwatczi, bò lëdze pòwiôdelë, że tam straszi wiedno. Widzelë chłopa bez głowë, a chłopiskò jedno, co dëcht w nocë pijóné do domù sã wlekło, na mòdżile tuszkòwską matkã rôz pòstrzegło. A ta mù grozëła z palcã pòdniesonym, a pòtim gò nie widzôł nicht skòrunkòwónym. To so przëpòmniôł Pùmpel i strach jegò zbiérôł, a za gòniącym diôbłã wiedno sã òbzérôł. Zriwôł, a nie widzôł nick a nick przed sobą, leno mëslôł co chwila złégò miec za sobą. W tim nogama zawadzył, runął, jak béł dłudżi, mòdląc sã: „Zmiłuj, Panie, sã Twòjégò słudżi. Jô ju sznapsu nie bãdã pił tu na tim swiece, bãdã chòdzył na msze w zëmie, jak i w lece”. Beczôł biédôk, bò mëslôł, że gò diôbéł chwëcy pazurą w kark i tej z nim do Smãtka pòlecy. W tim sã cos gramòli pòd nim: „Piekelnikù, të mie bãdzesz przeszkôdzôł w mòjim piãknym spikù?” Pùmpel òtworził òczë, chtërne ju miôł zamkłé, i patrzi kòło sebie na gnôtë przelãkłi. „A to të, Szadélcu?” Że widzôł kamrôta, dostôł òtuchë zarô i lepszą òchòtã. „Ja, Szadi, słëchôj, brace, ùcékôj króm żartu, czej nie chcesz wpasc w pazurë piekelnémù czartu. Slôdë gòni òn, czôrny jak pik abò smòła, chtërną w lece smòlôrze dachùją stodołã. Na łbie mô róg le jeden, grëbi i kańcati, ògón w tële, a szpérë jak żaba kòsmati”. „Co të mówisz? Ratujta naju, wszëtczi swiãti!” Pùmpel ten ju zriwôł prawie jak zawzãti. Aloszk, chòc béł zwëczajnie torba wstid zaspałi, stôł sã w strachù dëcht jinszi, béł dëcht żëwi całi. Nie chcôł półkòszczi òstawic, to téż wzął jã na sã, jak czej baba wieczorã spieszi dodóm z lasa. A grzmòt jã òpadnie i deszcz na niã leje, wcygnie spódnik na głowã i lecy bez knieje. „Chto sã w òpiekã” kwicząc, tak i Szadi wzdichôł, wzął czijczi, peper, półkòszczi i kùdë ùmikôł. A Pùmpel razã z Szadim na drawë kagnãlë. Jaż czerwòné òkna z daleka ùzdrzelë. Pùmpel, ten ju w Tuszkach przedtim nierôz biwôł, bò òn wiele pò wsach jakò krawiec szëwôł, wiedzôł téż, i gdze Plota mieszkôł w swim bùdinkù, tam òn, a Szadi za nim bieglë bez spòczinkù. Wpedlë razã do jizbë, jakbë wëstrzelony. Szadi miôł jesz na se półkòszka zwieszony, bladi bëlë dwaj, jak czej kalk na scanie. Pùmpel sã nie przëwitôł, le rzekł sapiąc: „Panie Drefto i wa zebróny tu, mòji panowie, diôbéł za nami gòni, kò strach naju pòwié. Czôrny je dëcht całi jak pik abò smòła, chtërną w lece smòlôrze dachùją stodołã. Na łbie mô róg le jeden, grëbi i kańcati, ògón w tële, a szpérë jak żaba kòsmati”. „Jezës, Marija, Józef!” wszëscë zawrzeszczelë i sã jak òparzony ze stółków zerwelë. „Gdze? Co? Pùmplu!” Szëmczëny jaż jelëta drżałë. Chcała jizbã pòkropic, nodżi ji sã chwiałë. Marta z kùchni i dzéwka za nią wëlecała, beczałë, jakbë chata ju sã zarwac miała. Pùmpel jął òpòwiadac. Drefta rzekł do swégò, co nie chcôł w strôszczi wierzëc, drëcha Żëtowsczégò: „Widzysz, sąsedze mądri, të sã wiedno smiôł jes, czej ò strôszkach òd lëdzy kaszëbsczich ùczuł jes. Tam môsz, a smiéj sã, brace, terô, czej jesz mòżesz, terô, czej ni môsz strachù, prawie nóm pòkôżesz”. Żëtowsczi krãcył głową i rozsmiôł sã głosno, ale kòbiétë znowù zakrzikłë żałosno, bò klepôł chtos na dwiérze. Co sã babskã zwało, padło nagle na zemiã i w strachù òmglało. Szadi ze strachù cësnął na nie ne półkòszczi. Jak òdecknãłë, patrzą, a swiat błëszczi. Kòle nich wszëtcë chłopi smiejąc sã stojelë i smãtka we westrzódkù midzë sobą mielë. W rãkù miôł kapelusz jak bambùrg wësoczi i jaż pò kòlana w tële dłudżé troczi. W tim rzekł Żëtowsczi do nich: „Nie miéjta le strachù, tec môta swiãconą wòdã, môta krziż na dachù. To nie je smãtk żóden, to je człek rodzony, Szukaj, fón Szukaj, także Emelczicrem zwóny. Òn le òbùł sã czôrno, jak sã stroją Miemcë. Pùmpel miôł za diôbła jegò w òcemce”. Tej kòbiétë równak strachù ju nie miałë i z chłopama razã srodze sã nasmiałë. Tej sã przëwitelë i przë dużim stole sedlë sã wszëtcë razã w jednym dużim kòle. Szëmczëna gôrk kawë na stół pòstawiła, Marta tasczi i masło, i chléb przënosëła. Jak Pùmpel ùzdrzôł Martã, trącył czikcã Fóna i szepnął w ùchò jemù: „To je dlô mie żona. Wej le ten warkòcz, jak złoto swiécy sã òd niegò. Òna tak letkò jidze, jak czej gòłąbk biegô. Wej le tã sëkniã szarą, na nią przewiązóny fartuszk biôłi, w kòrónczi piãknie òbrąbiony. Jak jem ùzdrzôł, Fónie, to mie na mësl przëszło pòrénk, czej z ptôszków spiéwã swiéżé słuńce wzeszło”. Fón nick nie òdpòwiedzôł, le rzekł sobie w dëchù: „Ùżëjesz të przë Marce, mój szlachecczi brzëchù. Nie bãdã nick robił, le w kòscele sôdôł i z mieszczónama w karczmie przë czeliszkù gôdôł. Ten Pùmpel mùszi bëc głëpszi jesz jak jegò mëca, czej mësli, że dzéwczã nie wòli szlachcëca”. Szadi mëslôł so, patrząc na Martã le bòkã: „Dostónã jô òd matczi doma mietelôkã, czej nie dostónã brutczi. Chto w ti cãżczi prôcë bãdze tu z tëch lëdzy ze mną do pòmòcë?” Patrzi pò stole. Widzôł nôprzód Żëtowsczégò, latama i radą tu nômądrzészégò. Przë nim zasôdł Drefta, a dali Szlagòwsczi, Szkarpétą przezwóny, taczi gbùr tuszkòwsczi. Dali szwadżer Plotë, skòrnégò gbùrbëska, ten miôł przë sobie zarô Szadégò Aloska. Kòbiétë za pieckã z cegłë òbielonym gwarzëłë ze sobą przë jedle stawionym. Bëło miãso i pieczeń, nóż i widelëce òd Żëda zaswiécëłë jak Marcëné szpice. 6. spiéwa. Jak kawaleróm na rôjbach pòszło i co za psotã Szadi Alosk ù brutczi wërządzył. Drefta midzë chłopama znów na kùczkach sedzôł, zmëszlac i wësmiéwac kòżdégò sóm wiedzôł. „Fónie, chòc të jak Miemiec òbùł jes sã w fraczi, to të równak jak Miemiec nie jes chwatczi taczi. Të przëszedłes nôpózni, co to są za sztuczi? I môsz jakbë jesz reno nierozwiarté luczi”. Smielë sã wszëscë. Szukaj sedzôł na swëch trokach, tłocëłë gò cegłë, że czuł kòlczi w bòkach. Żebë to nie béł Drefta, òn bë sã béł zbùrził, tak òn òstôł cëchò i sã zapapùrził. „Pùmplu, të le sã nie smiéj”, mówił Drefta, „tobie nôleżało bë chòdzëc òd dzysô w żałobie. Czej Fón waju wëstrasził, a wa ùcekała, z tegò bë sã doprôwdë i kùra wësmiała. A të, Aloskù, brace, dlô cebie, sëpioszczi, béłbëm bez mała zgùbił nowé te półkòszczi. Taczé z was, młodi lëdze, są nowòtné dudczi, ùsną na wòzu sobie, chòc jadą do brutczi”. Pùmpel jął w òbronie kawalerów gôdac: „Nie brëkùjece z naju za to wstec zajôdac. W Kòscérznie, tam jô strachù nigdë w swiece ni móm. Tam jô wóm chòc smãtka za rodżi pòtrzimóm. Ale tec tu, przë Tuszkach i téż przë Łubiany, taczé pòwietrzé jesta, że człek jak pijany. Wë sã wierã nigdë jesz nie dowiedzelë, co tu Tuszkòwiôcë przed tim wërôbielë. Jak rôz Bãbenkòwi trôwa rosła w dachù, mëslôł, że to złô wróżba, i òd tegò strachù pòmiészało sã w głowie całi wsë i jemù, i radzëlë sã gbùrze, jak przeszkòdzëc złémù. Tej jich szôłtës, Meck mądri, jim no tak doradzył, żebë Bãbenk swòjégò wòłu na dach wsadzył, cobë spasł trôwã. Gbùrze mòcno sã ceszëlë i do dachù chùtuszkò drôbkã przëstawilë, ale co złé chcało, wół nie chcôł jic w górã, chòc mù czijami z tëłu garbòwelë skórã, ale Meck pòwiedzôł: „Jesz nié pò jarmarkù”. Pòprzëwiązelë pòwróz wòłowi na karkù i związelë, co mielë, bële béł dosc dłudżi, przerzucëlë tej bez dach pòwroza kùńc drudżi. Na ny stronie pòłowa wòłu òbrôbiała, a na drudżi do górë jegò dëgòwała. Wół òzór wëcygôł, a gbùrze sã smielë: „Wej, jak òzór do trôwë wëcygô”, wòłelë. Jak wcygnãlë na dach wòłu so za szëją, wrzeszczelë do niegò: „Terô żrëj, bestio!” Ale wół sã nie rëchôł, chòc zaczãlë wrzeszczec, za to dach słomiany zaczął mòckò trzeszczec. Jak przez rzôdczé rzeszoto wół przepôdł na górã. Jak widzelë, że pò nim, zecyglë mù skórã. Bãbenk nowi dach zrobił, wòłu ùsmażëlë, Meckù radã chwôląc, jedlë i fich pilë. Żetowsczi nierôd słëchôł to i na jãzëkù miôł słowa: „Mój Pùmplu, to je bùten szëkù, że të z tëch sã pòdkôrbiôsz, ù chtërnëch jes gòscã, jakbë cë stojelë gbùrze w gardle kòscą”. Drefta znowù sã głosno rozsmiôł z ny frantówczi i Pùmplowi za to pòklepôł jesz głowczi. Ale Szkarpëta ò to mòckò sã rozgòrził, że Pùmpel z Tuszkòwiôków wësmiewac sã wôżił. Plota roztwòrził różk swój, wzął tobaczi łupã, taką dużą, jak gbùrka wsëpie solë w zupã. Wtłocził jã w jedną nozdrzã, w drëgą znowù wepchnął taką samą łupã i pò tim òdetchnął. Łzë mù sã zakrãcëłë, pòdôł tobaczérkã Szkarpëce, ten wzął so także spòrą miôrkã i Żetowsczi mù znowù tobaczérkã pòdôł, òtarł so cnik czerwònym sznëptuchã i gôdôł: „Słëchôj le, Pùmplu. Głupi lëdze sã wstec rodzą, a ù waju w Kòscérznie téż psë bòso chòdzą. Jak w Kòscérznie bùrméstrza òbrelë, nie wiéta, to tedë wóm to pòwié szlagòwsczi Szkarpëta. Kòżdi, chto chcôł òstac bùrméstrzã tam w miesce, mùszôł długą miec brodã, jak czej Żid na kwesce. Tej jich zaprowadzëlë w rôtësz, a przë stole pòstawilë sã jeden przë drudżim dëcht w kòle. Nadstawilë do stołu tej brodë i czuba, na stole béł krążk z krédë, w nim sedzała bùba. Chtërnémù ta bùba wlazła w długą brodã, ten òstôł bùrméstrzã. Takô bëła zgòda. Nie je to równak smiészné i rozëmù zgùba, że wëbierze bùrméstrza lëdzóm nãdznô bùba?” Terô Pùmpel z Szkarpëtą na sã nacérelë òba i wrzeszczelë, a drudzë sã smielë. Nie miało Pùmplowi to téż ùńc tak sëchò. Szadi szedł do Dreftë i mù mówił w ùchò: „Panie, matka mie dała doma radã taką: wërządzysz ù brutczi abë psotã jaką, bò czej bãdzesz sedzôł jak czej gapa cëchò, bãdą cã za torbã mielë, a to lëchò. Pòwiédzcëż mie, panie, co jô tu móm zbrojic? Móm jô sã za gwiżdża chùtuszkò wëstrojic? Jak mistrz Cyklón wëszczerzac móm jô smiészné zãbë abò wszëtczé tanëtë wëwrócëc na rãbë?” Drefta patrził pò jizbie. Przë piécu stojało dużé kòrëto z castã, co tam robic miało. Ùzdrzôł to na nieszczescé Drefta i pòwiedzôł, ale nôprzód so w gôrdzel szermëjã wcedzył: „Jô cë pòwiém, Aloszkù, co të tu môsz zbrojic. Za gwiżdża të sã ni môsz nijak tu wëstrojic, ani jak mistrz Cyklón wëszczerzac tu zãbë, ani wszëtczé tanëtë wëwrócëc na rãbë, ale wej, na dwùch zydlach kòrëto, w nim casto, pòkôż, jaczich cã trelów wëùczëło miasto. Wléz z dłudżimi skòrzniami w casto. Za to grzéchù smiertelnégò ni môsz, a zrobisz do smiéchù”. Aloszk sã nie namëslił długò nad tą radą, pògłôskôł le czuprënã sobie swòją szadą. Pùmpel ze Szkarpëtą jesz sã sztridowelë, a chłopi i kòbiétë le na nich zwôżelë. Jak w zelony łące bòcón żabë łôwiô i czerwòną nogã za nogą pòstôwiô, dłudżé kroczi stôwiając, a chòc blëskò babë sano grabią, bez strachù òn so chwôtô żabë, Tak Szadi jedną nogą wlôzł w casto i drëgą, a casto òblepiało mù chòlewã długą. Zatrzeszczelë zydle, złómałë jim sã nodżi, dno sã òderwało, stôł sã rumòt srodżi. Tej sã kòrëto z trzôskã na zemiã zwalëło i Szadégò z castã cãżkò przëwalëło. Zatrzeszczelë mù gnôtë, Drefta smiôł sã: Babë, patrzta, z głupim na reczi, a òn chwôtô żabë. Tak to miało Aloszka w Tuszkach ùpòkòrzëc. Plota nie wiedzôł terô, smiôc sã miôł czë gòrzëc. Pùmpel ze Szkarpétą ju sã czubaszëlë i jak w lëchi jiczmiéń piãscama sã bilë. Żëtowsczi jich stôri òd sebie òdgrôdzôł, a skòrnégò bëska jich ze sobą zgôdzôł. Béł trzôsk jak pò òdpùsce, czej sã biją w wielu, i taczi rejwach, jakbë na Smãtka wieselu. Szadi jesz béł pòd castã, miôł pòtłëkłé gnôtë, a Fón zawòłôł głosno: Z cebie dô francbrótë dlô nëch lëdzy, co chcelë mądrosc żëwcã jôdac. Dôj sã ùpiec, Aloszkù, co tam wiele gôdac. To gòrzëło Aloszka, zerwôł sã na nodżi i wzął z palcama z casta chiże plôcek srodżi i cësnął gò na Fóna. I dobrze célowôł, bò môłé òczka jemù czësto zaklistrowôł. Fón so prãdkò palcama przejachôł pò òkach, tej so przëpòmniôł, że miôł równak cegłë w trokach. Wëjął czim prãdzy jedną, kòbiétë krziknãłë i chùtuszkò w kùchni sã zaréglowałë. Fón wëmierzôł, ale Szadégò nie trafnął. Za to kamiéń kańcati Szëmka w piersë chlapnął. Ten sã zarô ò zemiã wëwalił jak dłudżi, ale terô ùrzmą cësnãlë sã drëdżi. I z wszëtczich, co ù Plotë tak sã mòckò bilë, za dwiérze kawalerów raptã wërzucëlë. Sódmô spiéwa. Jak to nym kawaleróm dali szło i jak sã Remùs ze swòją kòbiétą rozparcelowôł. Tam pòd płotã jeden na drëdżim leżelë ny troje i z wërwasu so òdpòcziwelë. Pùmplowi ùcëchła ju dëcht czësto gãba, a Fón szukôł w gãbie òstatnégò zãba. Aloszk mòckò żałowôł, że òpùscył miasto, i z wãpsa zeskrobiwôł sobie gãsté casto. Miesąc wëszedł całi ju na mòdrim niebie, a gwiôzdë mrugałë wiesoło na sebie, jakbë z kawalerów strojiłë so żartë. Jich trost béł, że przënômni nicht nie dostôł Martë. Na nieszczescé jich baba przechòdząc ùzdrzała i chùtuszkò wies całą do sebie zwòłała. Jak czej gùła na pòlu ùzdrzi szkło swiécącé i wszëscë głosno na to przëlotą wrzeszczącë kmòszczi i sã dzëwùją, i jã òbstãpiają, i karczi wëcygając, pësczi rozdzérają, tak sã kòło nëch troje zbiérelë tuszkòwsczi lëdze, bò kòbiétë zwòłałë kùmòszczi. A że sã z niebòrôków srodze pòdkôrbielë, ti pòwstelë i dali w drogã sã zabrelë. Lëdze sã rozchòdząc mielë taczé gôdczi: To je zle, tëli chłopa do le jedny brutczi. Tak jich ju nie widzała Tuszkòwiôków rota. Widzôł Fón, że feluje mù jednégò bóta. Zaklął i pòdniósł piãscë: Ma cã dostaniema, Ploto Szëmkù, të zdrôjco, ma cã zaskarżëma. I Pùmpel sã zgrôżôł, le Szadi béł cëchò, bò wiedzôł, że dlô niegò to jim szło tak lëchò. A chòc òni szukôlë, ù Szëmka sã bilë, terô sã w nieszczãscu jak bracô zgòdzëlë. Zapłacysz të mie, Ploto, jeszcze mòje bótë, a të, Szkarpéto, diôchli, mòje, sënu, gnôtë. Òbôczisz të, co znaczi zadzerac sã z miastã. Jô mój wãps nié na darmò òsmùlëłem castã, mëslôł Szadi so wreszce. Drëdzë klnãlë głosno, a las, do chtërnégò przëszlë, wtórowôł żałosno. Szlë tą samą drogą, na chtërny przed Fónã ùcékelë jakbë przed Smãtkã z ògónã. Wleklë sã terô prawie jak czej mùchë w smòle, tak bëlë pòtłëkłi. W tim patrzą, kòle grobù Tuszkòwsczi Matczi jakbë cos leżało, a to jakbë nodżi i téż głowã miało. Trzema zarô na głowie włosë sã zjeżëlë, a że bëlë troje, to sã nie bòjelë. Patrzą. Leżi człowiek w trôwie wëkùlniãti i chrapi jak żôga, w mańtel òwiniãti. Przë nim stojôł wózyk z dwùma le kòłami, òbladowóny całi różnyma pùdłami. Jak Pùmpel widzôł, że żëwi, to ju nie bez przëmùs mańtel òdwinął chiże i wrzeszczôł: To Remùs! Remùs to béł pò prôwdze, co to z kòrónkami, ksążką, jigłami i ze szkaplérzami jezdzył na dëcht wszëtczé w Kaszëbach tôrdżi. Jachtë, dni tôrgòwé i wszëtczé jôrmôrczi. Jegò w kòscérsczim krajsu kòżdé dzeckò znaje, bò pòceszné są jegò dzywné òbëczaje. Jak czuł swòje przezwëskò, òprzestôł ju chrapac, tarł sã palcami òczë i jął mòckò sapac. Tej rozpatrził sã dobrze. Co wa, lëdze, chcelë, żesta mie tu ze spikù w nocë òderwelë? Remùs, rzecze Pùmpel, nie znajesz të naju? Ma nie sąsma zbójcë, ma są z tegò kraju. Tec ma cã w Kòscérznie ju nierôz widzała i na pierszé spòjrzenié cebie tu pòznała. Ja, rzekł Remùs, Pùmplu, cebie jô bë znôłem, a ù Szadégò jô ju rôz przenocowôłem. Ale tegò jô nie znóm, tak dëcht chòdzy Sznóbel, Żid w Gduńskù, co wëglądô jak czej kùsy wróbel. Fón na to przëskòcził i wrzeszczôł: Remùsu, jeżlë rôz tak pòwiész, to jô cã do mùsu zbijã jak lëchi jãczmiéń, przegrzeszony Gòchù. A wëbôczce, zawòłôł na to Remùs, Rochù, tec jô ù waju òjca za knôpa służiłem, a z òcemka waju òczu nie pòznôłem. Te bëm pòznôł, są małé jak ùchò sztëpówczi. A w kòżdim je plachc czôrny jak zérno makówczi. Tec wë ju za knôpa taczé òczë mielë i lëdze Emelczicra za to wôs nazwelë. Jak Fón ùczuł z Remùsa gãbë swòje wadë, nie wiedzôł so, bò nie chcôł Remùsa bic, radë. Òdsapnął i wëtrzeszcził òczë dëcht szerokò, w niebò patrzëło jedno, w czeszéń drëdżé òkò. Remùs widzôł dobrze, że gdzes w klôszcze bëlë ny troje, bò łachë srodze pòszargóné mielë, ale nick nie mówił. W tim mù Pùmpel rzecze: Terô të naju z biédë wëprowadz, człowiecze. Wejle, të so z karą terô wózyk sprawił, të bës, jô wiém, nôs w biédze, brace, nie òstawił. Ma sã le tak wleczema, a dalek do miasta, zawiez naju na wòzu twòjim dodóm. Basta. Remùs sã pòmału pòdniósł. Ala biédze, waju troje zawiezc? Co wa chcała, lëdze, skąd wa jidzeta? Wa sã wierã w drodze biła, a rota wandrów waju gdze wëczubasziła. Aloszk wszëtkò pòwiedzec jemù sã nie wstidzôł, a chòc Pùmpel mù cziwôł, òn tegò nie widzôł. Jidzema z Tuszków. Ma sã w drodze téż nie biła, a rota wandrów naju nie wëczubasziła. Ma bëła ù brutczi, ù Szëmkòwi Martë, ale przeszkòdzëłë nama tam złé czartë. Martë nicht nie dostôł. Nôs przë tim wëbilë i za dwiérze razã tej wëpòrajilë. Ma sã dotąd wlekła jak czej mùchë w smòle, a mie ju w nogach, w głowie i tu w piersach kòle. Të naju, Remùs, zawiez. Ej, co matka pòwié. Ale bądz cëchò, Remùs, to sã nicht nie dowié. Prosył Pùmpel z Fónã i w trôwie leżelë, bò sã ju na nogach dłëżi nie trzimelë. Chòc Remùsowi zdebkò klapczi felowało, tak przënômni wiele lëdzy pòwiôdało, to òn, gdze le gò prosył, pòmógł, co le mało. Rôz ùbòdżémù chłopù pòdarowôł czôpkã, a jedny babie w Tuszkach dëcht nowùszką grôpkã, co jã prawie w Kòscérznie kùpił na jarmarkù, chòc òn w biédze sedzôł sóm dëcht jaż do karkù. Nosył sëkniã z fòliszu z 15 dzurami, bùksë z miecha òkrëté skòrzniów chòlewami. Jedna chòlewa bëła sztiwnô, prostô, długô, krótkô, pòdzurawionô bëła za to drëgô. Twôrz bëła bez brodë, ale jak na rżëskù rosła wszãdze szczec krótkò, a to bez ùcëskù, bò Remùs sã nie gòlił. Rôz w żëcu gòlony béł òd Niemców, jak bez nich béł w kòzã wsadzony za to, że przedôwôł ne wëbòrczi pòlsczé, w chtërnëch zwónô Królową je Kòrunë Pòlsczi Matka Bòskô. A szandar mùszôł mù je mòcą wëdrzec i miôł z Remùsa paraluszną prôcã. Ale chòc mù lëchò dosc w swiece sã dzało i bez dzurë wãpsa na skórã mù wiało, to òn sã nie fremarcził niczim bë na swiece, spiéwôł w bòrach i kniejach sobie w cepłim lece, A czej zëma nadeszła, to òn przenocowôł ù lëdzy, bò mù kòżdi chãtnie noclég dôwôł. Chòc jesz nie béł tak stôri, to òn ze swëch towarów na pògrzéb ùszpôrowôł 15 talarów. Tu mù nad brutmanama rëchała sã dësza i mówił: Jô waju tej i zawiezc mùszã, ale trzech nie docygnã. Niech jeden z was troje z kòleji wóz pòpichô, czej òdpòczną dwòje. Wlézta dwòje nôsłabszi. Pùdła na klin wezta, ale w nich są towarë, le jich nie pògniecta. Tej sã sztridowelë, chto wlézie do wòza. Remùs so timczasã wëszukôł pòwroza, założił gò na plecë, chwëcył diszel rãką, a tam jeden barżi nad drëdżégò stãkô. Tej Remùs so ju radë nie wiedzôł jinaczi, zacygnął: Niech sadnie òd was jaczi taczi. Tej Fón i Szadi w karã skòklë. Pùmpel wzdichôł i z tëłu rôd nie rôd wòzëskò pòpichôł. Fón tu rzucył stroka òwą drëgą cegłã, chtërna mù frak na karkù jeszcze na dół wlekła, i mù ju ò fejnosc wiãcy nie chòdzëło. Cësnął jã, bë lżi cygnąc Remùsowi bëło. Jak bëlë za Lëpùszã na prosti szaséji, zmienił sã Aloszk z Pùmplã na pierszi stacyji. Tu ju lżi szło, wiãc Remùs swój ladënk pòceszôł i swòją historią zdzebełkò rozsmiesził. Mówił: Ò nã brutkã żôłcë sã nie trujta, le Panu Bògù za to jeszcze pòdzãkùjta. Wejta, jô béł z babą także skòjarzony, ale ma są ju dôwno rozparcelowóny. Ma sã ni mògła zgòdzëc, òna fejn bëc chcała i com zarobił, w kòdrach sobie òbwieszała. Ani rusz do chòwë, ani do robòtë, a jô so tam pò swiece za niã tłuc móm gnôtë. Dlôtegò ma sã dwòje rôz srodze zwadzëła, skòczëlë sma i òstro żesma so wëbiła. Tej jô mówił: Czej ma równo nie mëslëma, kòbito, tej ma w żëcu ju sã nie zgòdzëma. Chcema wząc rozwód, a chòc jesma chłop i żona na wieczi, to jednak kòżdi pùdze w swòjã stronã. No, babskò sã zgòdzëło, ale tej ma dwòje pòkłócëlë sma sã ò to, co kòżdi zwie swòje. Jedna grëbô pierzna nad spróchniałim łożã bëła przed Bògã całim naszim inwentôrzã. Tak kòżdémù z naju równie nôleżała, jô jã chcôłem òtrzëmac, òna mie jã rwała. Tej radë dostała òd jaczégòs bisa i prosëc, bë nas rozdzelił, pòszła do szôłtësa. Ten nikòmù z naju nie mëslôł zdradzeckò, rozdzelił jak Salomón ònegdë no dzeckò. Kôzôł kòżdémù nama trzëmac swój kùńc pluchë i przerznął jã w pòłowie jak doktorze brzëchë. Ale baba mie równak srodze òszukała, bò so wszëtczé pióra na swój kùńc napchała. A jô w rãce le czësti wąpiór òtrzimôłem i pòtim jesz bùksë z niegò so zrobiłem. Smielë sã kawalerë, ale Fón ten wzdichôł, bò Szadi wlôzł terô na wóz, Fón zlôzł i pòpichôł. Pùmpel rzekł: Mie òd bólu całô skóra swãdzy. Aloszk dodôł, stãkając: Dotąd jô szedł prãdzy. Tak to nym kawaleróm pòszłë ne szlubënë. Gwiôzdë bledłë, jak przëszlë do cny Kòscérznë. Ósmô spiéwa. W jaczi spòsób Żetowsczi wszëtczich pògòdzył. Wieselé Zybcycha z Martą. Kùńc. Pò nieszczeslëwëch szlubënach bëło trzôskù wiele. Na drëgą niedzelã, jak ju pò kòscele, wszëscë, co na szlubënach ù Plotë no bëlë, ù Żetowsczégò doma skarżąc sã zebrelë. Kòżdi mëslôł, że przëszedł sóm do Żetowsczégò, a tam widzy, sã dzëwiąc, drëdżégò, trzecégò. Chcelë òni miec skardżi jeden na drëdżégò. Plota chcôł zaskarżëc ò casto Szadégò. Szadégò matka znowù skarżëła ò dzurë, co zrobiłë sënowi jich gbùrsczé pazurë. A Fón pòkazywôł zbiti łeb i bòczi, chcôł Plotã skarżëc ò bót i zerwóné troczi. Ale Plota mądri znów gò na tim czapnął, że gò òstrą, kańcastą cegłą w piersë chlapnął. Pùmpel ò wëbicé nad Szkarpétą skôkôł, a ten pòkazywôł jedno sëné òkò. Żëtowsczi bògòbójny człowiek béł i pòczcëwi. Wiele w swiece sã krącył, nim włos dostôł sëwi. Béł za młodëch lat szkólnym, pòtim òrganistą, pisywôł w sądze, terô béł kapitalistą. Wiedno òn Kaszëbóm òd praw òdrôdzywôł, a gdze le mógł, to lëdzy w spòkòju zgòdzywôł. Ale dzysô wërwasu bëło mù za wiele i zawòłôł: „To wa tu prawie pò kòscele przëszła do mie? A ksądz wóm z kôzalnicë prawił, żebë kòżdi brata swégò błogòsławił? Z kòscoła przińc pò skargã, jinszté niepòprôwny, nie je to, wa Judôsze, difë, grzéch dëcht jôwny?” Trzasnął piãscą ò stół, jaż stółczi zadrżelë i wszëscë, co bëlë w jizbie, razã òsłupielë. „Chceta, żebëm rozniécył razã szesc procesów? Ale jô waji, bestie, naùczã mòresów. Niech le jaczi Żidlôk szafskòp wama pòwié, ò tim ani kòbiéta doma sã nie dowié. Zwie wôs głupi Kaszëba, a wa sã smiejeta. Dosc, że gò jesz w pazurã za to nie kùszniéta. A niech le brat na cã leno nos skrézëje, to sã głupi Kaszëba òbrażony czëje. Wa sąsta głupi, mówiã, jak tobaka w rogù. Niech le chto rôz zazdrzi do waszégò progù. Ni môta ksążczi ani pòczcëwi gazétë, a rozdróżdżóné w jizbie są wszëtczé tanétë. Jéta razã z dzeckami nônãdzniészą strawã, a waju dëtczi jidą na te głupé prawa, bez co Kùnkòl z Lëpùsza stracył swòjã chatã, że wlecze za żebrôka sã na stôré lata, bez co Felc z Kòrnégò òjcowiznã stracył, bez co Bréza z Juszków długów nie zapłacył, bez co zbankrutowôł z Mscëszejc Cawa, bez te głupé, przeklãté, przegrzeszoné prawa. Żebë wôs òjcowie, co Krziżôków bilë, ùzdrzelë, to w grobie bë sã przewrócëlë. Wôrto waju pòwiesëc na nôsëchszi sosnie, a terô mie karëjta, jinszté, dze pieprz rosnie. Bò chùńcwòt mòje imiã, czej nie zjadą z wami diôbłów kòrcy 50 z łbã i ògònami”. Ùderził piãscą ò stół, wëplëł, „Głupi!” wrzasnął, wëbùrkł do drëdżi jizbë i dwiérze zatrzasnął. W miesce bëło wieselé za sztërë tigòdnie. Tańcowało so lëdzy wiele tam swòbódnie. Bëło szesc mùzykańtów z basã i z skrzëpkami, z klarnétą, z harmóniką, z flétą i z trąbami. Jaż serce skôkało, czej razã zarżnãlë, a to wieselé Zybcych z Martą wëprôwielë. Pierszi dzéń grała we wsë ù Plotë mùzyka, a w drëdżi zjachelë wszëtcë do Zybcycha. Zybcych béł szewcã sobie i miôł bùdink môłi, ale dôł gò wëstawic pòtim z cegłë całi, a béł chłop jak swiéca. Òbùł sã dëcht nowò, a chòc ni miôł fraka, ładny béł na słowò. A i Marta jak aniół biôłi wëglądała i do Zybcycha swégò dobrze pasowała. Òn sã cesził i mówił: „Chòc doma òstôłem, to jô cã, Martkò mòja, tak i tak dostôłem. Przëjachôłem z Żëtowsczim, òjcec twój sã zgòdzył i z wiôldżégò mie bez to strachù wëswòbòdzył”. „Jónkù”, rzekła mù Marta, „jô cã wstec kòchała i jinszégò bëm w żëcu nie bëła bë wzała”. Tak gwarził przë stole Zybcych z żoną młodą. Ksądz jegòmòsc tam téż béł, z wikarim Swòbòdą. Nawet Szkarpéta, Pùmpel i Aloszk przëbëlë, i Fón, i mielë skòmã, czej na Martã zdrzelë. Bò jak jich wëszkalowôł srodze no Żëtowsczi, zniechelë prawa, bë ùńc karë bòsczi, a jak jich Zybcych pòtim prosył na biesadã, ùstała midzë nimi wszëternôstkô zwada. I Jandroszk na Zybcycha wiãcy sã nie zriwôł, le sedząc przë stole gòłą banią cziwôł. Le Fón sã jeszcze zriwôł: „Zybcycha ùrwisza jô do biskùpa pòtim jeszcze rôz òpiszã”. Ale ò tim sã nigdë nicht nick nie dowiedzôł, a òn to z mankòlii pewnie le pòwiedzôł. Nicht gò pòtim nie widzôł ani w kãsym frakù, i Remùsa przewleklë w fòlëszowim jakù, ale dzys òn pòwrozã wãps na wiérzchù związôł. Z nim pón Drefta filutną biesadã zbłądzył, a czej mù fich rozëma pò głowie zamiôtôł, to òn ùcesznégò wiele naszwargòtôł. I że mù pón Drefta do szklónczi doléwôł, òn wstôł i wszëtczim gòscóm taczégò zaspiéwôł. Jednégò żem znôł, sétmë torbów miôł, a jak pòszedł na żebrôczkã, wszëtczé na sã brôł. Dalek w swiece brnął, biédë dosc ùżił, a jak przëszedł dodóm, znowù torbë pełné miôł. Pò tim żebraniu jął sã òraniô, kùpił sobie trójkã biczków do zaprzãganiô. Jednégò wilk wzął, drëdżi ùtonął, a trzecégò pón starosta do dwòru zajął. Hej, tu, tu, sa, sa, pòjmë do lasa, bierzma czije, aczi, paczi i torbë na sã. Wszëscë z ny frantówczi srodze sã nasmielë i za głupégò Remùsa ju wiãcy ni mielë. Terô wstôł Żëtowsczi òd dłudżégò stołu. Miôł przed sobą na misce tãdżi kawałk wòłu. Zażił so tobaczi, czichnął rôz i drëdżi i mówił: Jô kôzanié wóm nie pòwiém dłudżé. Młodé państwò i gòsce, wa tu dzys zebróny, dzys mô dëbeltné szczescé Zybcych, nasz kòchóny. Jak żesma pò Jagódczi smiercë sã zebrała, bësma kòscelnégò czim prãdzy òbrała, to òd pana Dreftë, mòjégò sąsada, ùchwôlëlësma wszëscë zgódnie taką radã. Ten z waju, co nôprzód partolëc sã bãdze, tegò më kòscelnym òbrac bãdzem w sztãdze. Wëprawi òn biesadã, zrôczi na wieselé, bãdzemë jedlë, pilë i so tańcowelë. Niech sã nicht nie spòdzéwô, bësmë z tegò zeszlë. Tak jesmë rozpòrządzëlë, pòtim sã rozeszlë. Zybcych mô szczescé, że sã z tą panną òżenił, a drëdżé, że jegòmòsc kòscelnym gò mienił. Wiãc pijta na jich zdrowié, wszëscë braca wiara, niech żëje dłudżé lata naju młodô para. Wszëscë hùknãlë razã, jizba drżała całô, a nie bëła òna przedtim tak dëcht małô, bò jak sã najedlë, jesz do pózny nocë tańcowałë dzéwczãta i młodi chłopcë. A wszëtkò, ò czim wa sã tuta dowiedzała, w Kùlmańsczim mie kùlawô kùkówka kùkała.